A musidɓe am e programme moɗon, o yii, comme no wonɗo e yiirude ɗo, neeɓata men lanndo mo ko honno ɗe golle woni e yaarude. Meɗen ɗo iwri Sooma tan ka hoore laawol ɗo, ɓee ɗo woni ko Jamisa croisement. Jokke men tan men lanndo ɓe ko honno ɗe golle, ko golle cosaan neeɓuɗe ɗe annduɗaa haa jooni yimɓe ɓen no jokki. Yes, jokke men tan men yewtida e maɓɓe ɗo seeɗa. Musidɗo, hono wiyeteɗaa? Mamadou Diallo. Diallo, min tawii ma ɗo, a neeɓi e ɗe métier? Ɗe métier ɗe jokkumi ɗe, ɗe ko cosaane amen. Maama am gollayno ɗum. O gollirayno ɗum, o defa ɗe kaaƴe ɗe, o waɗa janɗe, o moƴƴina ɗe janɗe. Ko ɗen o tafi haa ano men heɓiri ɗi janɗe ɗe tuubakooɓe ɓen addata ni jooni. Townu hayre nden, holla mi hayre honde. Ɗe kaaƴe men defayno ɗe. Ɗe men defayno, men watta ɗum janɗe ɗe. Men defi ɗe, men watti janɗe, ko ɗe men tafayno. Maama men ko ɗum gollirayno. Maama men liggori ɗum haa ɗum ɗo yawti, tuubakooɓe nde ari addi janɗe, men acci defude ɗe kaaƴe. Jooni meɗen jokki, meɗen ƴetta janɗe ɗe tuubakooɓe addi, meɗen liggora o cosaane mo men jokki ɗo. Men moƴƴinay daabaaji, jaasiije, ŋoosiije, e ko gollitirte e cuuɗi fof, menen hay ko sokirteno suudu, meɗen waawi ɗum gollude ɗo. Tawa wonaa men suudu, ko tuubaako addi, meɗen waawi ɗum haa ka woni ɗo. Eyo, ko ɗum woni cosaani on menen. Naam. Jooni noon, goonga ɓe, on wii on accii kaaƴe ɗen. On sikki na, tuubaaɓe, tuubaakooɓe naa ɗe kaaƴe woni waɗde njanɗi. Onon kadi so on heɓii masinji maa ko no industrie mo annduɗaa waylay kaaƴe ɗe waɗa njanɗe, hara en soodaani iwri ka portooɓe ɓen. Honno sikkuɗaa e ɗum ɗon? Ha, ɗon ɓurayno e moƴƴande, kono a anndi ɓaleejo no weli yiltude. Jooni si tawii men nanngii ɗum ɗo, men inni e sukaaɓe ar men liggoo ɗum, ɓay ɗum welaa liggaade, sukaaɓe wi'ay liggataako ɗum, ɓay tuubaakooɓe no addi ko yombinanta e ligge men ɗen. Eyo, ko ɓe ɗayni en haa men acci cosaaneeji goo jooni. Eyo, ko ɗum addi jooni men waawataa defude kaaƴe. Jamaanu heewɓe anndaa no ɗum defirtee jooni woni. Goonga ko wiiɗaa kon. E jooni noon, hiɗa settorde kadi leɗɗe. Ɗee leɗɗe kadi ko ɗum yaadata ko spécial leggal, ɓaa miɗa anndi ladde nden kadi gasii koy? Naamu, ko noon wayi, kono menen leɗɗe ɗe men soppata ɗe, ɗe bonnataa ladde nden, sabu si men ari men tawi leggal no dari, men itta salndu. Ko ndun salndu wonata ɗum ɗo, ko ko yiiɗon ɗo. Eyo, ko men soppataaki ka ki fuɗi ley ga. Men warataaki fes. Eyo, ko seeɗa seeɗa men yiɗi, mais kadi men yiɗaa ladde nde lanni. Si ladde nde lanni to moƴƴaaya men. Ko men liggota kon ko leɗɗe ladde. Eyo. Kono hiɗon tutora kadi hen ka? Men tuta leɗɗe moƴƴa noon, sabu min miɗo jogii sarde kaju, jogii sarde mangooje. Eyo, miɗen tutora leɗɗe moƴƴa. Naam. Jooni noon business on, kono wayri jooni e marsuman on, miɗo anndi koye, ko ko remirte ɗo yimɓe jooni, fayda ko ɓe yiɗi ko tracteurji. Kono sikko ɗon business on yarata? Ah, business on no yarata, tracteurji no waawi irtude leydi ndi. Kono haa moƴƴintina ko ɗi irti kon, ko mela cosaani amen on ɗo, ko men liggotoo, ɗe ŋoosiije ko men liggotoo, ɗum tawete toon. Jooni ko wiyetee ɓa tracteur kadi ko njanɗi. Ko honɗum waɗɗin toon miijooji ma feere ko tawata wallinte haa onon kadi hara ko tracteurji moƴƴinton na haaɗugol e ɗii daabaaji tan? Ɗum ɗon ko anndi ko ligge ɗen ka ganndal to ɓaawo, ka cosaane, ko cosaane on woppa. Ɗen woppaano cosaane arane piiji heewɗi en waawi fewnu. Kono ɓay men woppiino ɗum jooni, en jokki tuubaako ɗaynino en haa en woppi, ko ɗum watta hatta men waawa waɗde wano ɗin piiji jooni. Kono anndi goonga ɓe huunde fof aranun hay téléphoneji alaa, téléphoneji no woodi jooni. Jooni noon, ko mi wolani kon tun, mi anndi ko dépense on tan manki. So on dépensaama, onon kadi ɗo ɓaawi ɗo ñeeñi, ɗo jega, on heɓay ngal ganndal, hara ko tracteur e hoore mum moƴƴinton. Inchallahu. Ko noon wayi. Anndi si ko doole ɗen, si doole ɗen, si gouvernement on wallidike, doole ɗen pewje heewɗe no mutiri en, ko angal ko liggortee ko, ko doole ɗen woni ko manki. Sabu ko piiji heewɗi ɗin ko doole tun liggotaako. Ko feere tawetee e hoore doole ɗen. Iyo, si tawii noon a alaa dépense ko golliraa ɗum, satta hay seeɗa, faalaa waɗde, ko a etoto haa ronka gaynoyta. Naam. Miɗo haynoɗaa kadi pecce, est-ce que ko alluuje ɗum ɗon, kaa ɗum ɗon kadi haa jooni ko mbayla on ɗo? Ɗum ɗo ko alluuje ni. Ɗum ɗo ko alluuje ko pour ko janngiree Qur'aana. Naam. Ɓe ko janngiree Qur'aana men woni e liggaade ɗum ɗo kadi ko cosaane amen. Ko ɗum ɗo liggotone ado kaydiiji heɓaade ko winndire. Ko ɗum ɗo ɓurata welde janngande paykun. A winnday jannga, loota, a winnda kadi. Kono si ko kaydi, so a winndi hara e gasi. Noon, ko leggal holngal huutorton? Ɓa leɗɗe ɗe no serti façon. Leɗɗe goo, so a winndi hay lootugol ngol, kara han iwirta. Goɗɗe noon haray no ɓowri yor. Ko leggal holngal huutorton ɗum? Leɗɗe faro men wiya ɗe koyleeje ino toon. Ko ɗen men leɗɗe faro ɗen, ko ɗen men lesata. Ko ɗen woni ko welata lootude. Ok. Hoɗum noon wolanta ɓa miɗa anndi, on neeɓii ɗo ka, on neeɓii ɗo ka? Neeɓii ɗo seeɗa de, miɗo faala gouvernement on, men faalta yo wallito men, men heɓa doole no men wonirano e nokkuure amen nde men waawa liggaade. Eyo, so tawi woni telema courant on, on heɓi ka ko hono? Ah, heɓaaki taw, meɗen jokki, meɗen tora o fii muɗum, kono heɓaaki noon tawde. On noon hiɓe jokki, meɗen ɗaɓɓude. Men ndaara si tawi woni laamu ngu waawa men wallitaade, ɓe addana men courant, ɓay cayi ɗen fof no addaneede. Eyi, menen kadi hara meɗen yiɗi walleede. Kono machallah, kallon ɗo no walli on ɓa aranu yaadu ndu no satti. Alhamdulillahi, telen ɗon on kanko yettude Allah buy, laamu ngu wallitike haa Allah waɗi ɗum ɗon on heedo ka yaadu ɗon yombi. Yo ni haray ko non men wonirta e nokkuure nden haa men ñiiɓa doole heɓo on, ko ɗon ɗon tun kadi woni ko manki taw. Men alaa ndiyan, courant alaa, ɗum ɗon no mankiri men. Naam. So nde saare mon noon, ko saare mawnde ni, ko hono nde wiyetee, Jamisa croisement? Saare amen ko saare mawnde ni, nde no mawni. Nde yimɓe no heewi ɗo no bete. Ɓay tun ko noon wayi. Ko doole ɗen manki, ko ɗum watta yi'on ɗo yimɓe ɓen fof no weeti kadi ɗo. Ɓayda si weeti mo ɓe dawi e ligge. Kono saare nden ko mawnde. Nde yahi ɗo haa ɓaawo ga. Naam. Jaaraama buy, sina ɗum no woodi, sina hara no woodi ko waynandira e ndaarooɓe ma fewndo ɗo ka télé ɓen, e ko waajotoɗaa jama on? Ɗo ko waajotoomi jama on kon fayɓe ɓen yo ɓe janne. Eyo, si tawi fayɓe ɓen janngii, ko ɗum ɓurata en wallude. Awa, laamu ngun kadi hara meɗen tori ɓe yo ɓe wallito men dey. Sabu haray men alaa doole. Ko laamu ngun men hoolori. Men alaa ndiyan, men alaa courant, hay dépenseji woɓɓe no manki. Menen galleeji amen heewɗi kadi, hendu ndu rowani liɓɓuno ɗo galleeji heewɗi ɗo rowani. E haa hannde men ronkuno ɗum fewnire. Ɗum fof hara meɗen yiɗi walliteede. Naam. Anndi goonga ɓe, so a anndaa dammbule e ka honketee ɗon, haray ballalji no woodi, kono haray ka ran hewtirta ma. Kono Allah ko moƴƴo. Eey. Kon ɗo ballal ɗo, ko on faabo men, ɓe faabo men, wallo men haa galleeji amen ɗin, men heɓa doole yani. Naam. Jaaraama buy, jaaraama.